Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдән Наталья. Хөн сарин 23 келн улсин байр Будда Шакьямуни төрсн өдр зәрлгт региона толһач Бату Хасиков һар тәвв. Эн документла таңһчин һардачин официальн сайтд таньлдҗ болҗана. Әрәсән нарт-делкән һәәхүл форумд Хальмг Таңһчиг дәкәд нег темдглв. Сән гисн үүдәлтин команд янзар Әрәсән президентин администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенкон һардас Хальмгин правительствин ахлач Гилән Босхомджиева ачлвр авв. Һәәхүлин һардвр экспозиц белдсн креативн бәәдл темдглв. Һәәхүлд 12 сай күн ирв. Мана келн улсин онц сойл, авъясмуд болн авг-бәрц государствин һардҗах цуг орн-нутгас ирсн гиичнриг болн кесг орн-нутгудын делегацс соньмсулв. Цуг эн тоот мана таңһчин командын ик гисн көдлмш гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков келв. Хальмг Таңһчар үүлддг Росгвардин заллт дәкәд нег региона әмтнд эврә дурар олҗ авсн эс гиҗ тоод орулгдад уга хаддг зер-зев, хаһрдг тоотс болн бу-селм олҗ авсн болхла, орулҗ өгхлә мөңг авхмн. Иим керг күцәсн күн уголовн дааврла харһшго. Хальмгин экономикин төлә эрдмчнр белдҗ, шишлң сурһульд авдг шин эв-арһс күцәгдхмн. Иим нерәдлһтә көдлмшин сүүр таңһчин вице-премьер Эрдни Цереновин һардврт давв. Сүүрт Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин, таңһчин отрасльмудын министерствмудын элчнр, РМО-н толһачнр, эрдм-сурһулин муниципальн заллтын һардачнр орлцв. Мана өмн иргч 6 җилмүдт кесг күцлмүд тәвгдҗәнә. Бидн Хальмг Таңһчин социальн-экономическ делгрлтин шин шишлң зура күцәх зөвтәвидн. Эн келн улсин шин төсвс, отрасльмудын государственн зурас болҗана. Цуг энүг бидн өөдән медрлтә көдләчнрәр теткх зөвтәвидн. Регионд эн туст ик төр бәәнә. Эн төр хаһлх өөдән чинртә эв-арһ гиҗ региона бюджетн халхд болн экономикд керглгдҗәх шишлң сурһуль болҗана. Эн халхд ик оньг тусхах кергтә гиҗ Эрдни Церенов темдглв. Зура күцәҗәхиг шин бүрдәсн көдлмшин ормс, 80 процент ик сурһуль, 75 процент СПО төгсәсн баһчудыг 2030-гч җил күртл көдлмшәр теткллһн гиҗ Хальмг Таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министрин дарук Ольга Маминова зәңглв. Эн өдр таңһчин көдлмшин сул ормин тоод күс дундур көдлмш өгчәх орм бәәнә. Сүл җилмүдин эргцд эрүл-менд харлһна, эрдм-сурһулин болн нег үлү АПК-н отрасльд көдләчнр керглгдәд бәәнә. Скандинавск йовлһн нарт-делкән өдрт нерәдгдҗ, медәтә улсин дунд скандинавск йовлһар таңһчин флешмоб эклв. Элстд спортивн эрүл-менд батрулһна керг-үүлдврин орлцачнр Иньгллт паркт белдвр кеҗ йовлһан эклв. Энүнә чилгчд цуг орлцачнриг каңкнсн хальмг цә болн әмтәхн боорцг күләв. Ут тоодан таңһчд скандинавск йовлһна флешмобд балһснд бәәдг 30 медәтә улс орлцв. Президентин шиидврәр күцәгдҗәх «Демографь» келн улсин төсвин «Ах үйнр» региона төсвин һол күцлнь медәтә улсин нас утдулҗ болн җирһл-бәәдлиг шунмһа кех һол күцл күцәгдҗәнә гиҗ Хальмг Таңһчин вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева темдглв. Дәкәд болхла, җил ирвәс ах үйнрин җирһл-бәәдлин чинр ясрулҗах төсвин то икдҗәнә гиҗ министр зәңглв. 2025-гч җил таңһчин нәәмн муниципальн негдлст олна һазр ясгдхмн. Цуг Әрәсән балһснд сән таалта бәәдл тогтах федеральн төсвәр түрүнд сән таал тогтах олна һазр шүүҗ авлһна онлайн янзар дууһан өглһнә аш диглгдв. Түрүнд цуһараһаснь олн улсин ду хурасн Элстд «Родина» сойлын цутхлңгин өмн бәәх һазр, Лаганьд Мәәдр бурхна сквер, Комсомольский поселкт паркин сойлын болн амрлһна аллей, Яшалтад Городовиковин нертә уульнцар бәәдг олна керг-үүлдврин талвң болв. Эн җил цуһараһаснь шунмһаһар орлцсн Яшалтан района дала ик биш Эсто-Алтай поселкин әмтн, энд 14 нас күрсн бәәрн әмтнә хойрдгч күн болһн дууһан өгв. Дәкәд болхла, цуһараһаснь шунмһаһар олна һазр шүүҗ авлһнд Яшалта болн Городовиковскин әмтн орлцв. Олна һазр шүүҗ авлһна ик көдлмш волонтермуд давулв. Эднә дөңгәр дарани нег федеральн төсв күцәгдв. Ут тоодан энүнд 600 волонтермуд орлцсмн. «Хар һазр» государственн биосферн заповедникт 10 өдрмүдин эргцд гөрәснәс төл авлһна кем давв. Мөчн сарла онц харулд бәәх һазрин көдләчнр гөрәснә хурһдын эр эмин болн насна то диглхмн. Заказникин директор Батр Убушаевин зәңглсәр, гөрәсд эклҗ хурһлхин өмн җил болһн мөрн сарин 20-нәс авн хөн сарин 20 күртл тагчг бәәх бәәдл зарлгдна. Эн цагла бидн мал хәрүлх, авто болн мото көлгәр йовх бәәдл баһрулнавидн. Инспектормудын патруль чаңһанавидн, гөрәсн бәәршлдг һазрт бәәдг малын хошар болн поселкмудар зәңглһнә цаас түгәнәвидн. Кемр күн эн харулд бәәх һазрар йовхларн, бийән саг болн арһул бәрх зөвтә гиҗ Убушаев зәңглв. Гөрәсд хурһлхин өмн заповедникин көдләчнр тоолсар 28000 шаху гөрәсд тоод орсмн. Зунын эклцәр заповедникин көдләчнр нег кәс һарсн гөрәснә хурһдын то илгәҗ, гөрәснә өслтин эсвин то диглхмн. Хөөннь эн авсн тоог мониторингар шалһхмн. Хөн сарин 18-ла Хальмг государственн филармоньд орс рок көгҗмд дурта улсиг ик концерт күләҗәнә гиҗ РИА Калмыкияд давсн брифингд Хальмг Таңһчин ачта артист Лиҗ Горяев келв. Эн асхн мана орн-нутгин нертә көгҗмчнрин ду дуулгдхмн. Керг-үүлдврин онц гиичнь таңһчин драмин болн шог наадна орс театрин актер Антон Савенко болхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн сергмҗтәһәр давултн. Сән менд, байрта харһий.